Nûçe xeberanê kirmanckî ra ma bi xêr dî. Nîyadaoxê ma delal, xeberî ke mavênê rozî de vejîyê virnî, bi înan a virnîya sima der me. Bi Şengal, operasyonê xelesnayene yê Şengale ke dest keme nima xeberanê xo. Nîyadaoxê ma delal, operasyonê xelesnayene yê Şengal roza torin de devam keno. Na operasyon 19ê kanûnê roza roşanê Êzîdîyan de dest kerdbî û tor taxî çeteyanê DAIŞ ra ameyî xelesnayene. Onca demê operasyon de ju moaye, di domon û ju genc ke dirvetin destê çeteyan de hêsîr bî, hetê gerîlayanê HPG ra ameyî xelesnayene. Operasyonê xelesnayena Şengalê ke hetê gerîlayanê HPG, YJA-Star, azayanê YPG û YPJ û azayanê YBŞ ra ameyî destkerdene rameno. Operasyonî ke 19ê asme dest kerdî roza torin de devam keno. Rixmê silîyê jêde quwetê kurdan avê sonê, taxa torin Hay Nasir kî çeteyan ra ame pakkerdene. Hîrê taxê suke Serî, Sîke û Berberoj kî destkerdena operasyon de ameyîbî xelesnayene. Hetê bîn ra gerîlayanê HPG zerrê Şengal de ju ma, di domon û ju camêrd ke destê çeteyan de hêsîr bî, dirvetin destê çeteyan ra xelesnayî. Na mavên de HPG darbeyê de giran bîn da çeteyanê DAIŞ rê. Çeteyê DAIŞî ke amê kistene mavên de di serê çeteyan Ebû Teyîb kî esto. Quwetê wertax yê xoverdayîş çarçeve operasyonê Şengal xelesnayene ju doçkaya 23in yê çeteyanê DAIŞ kî îmha kerdê û bi desan çeteyî ameyî kistene. Koordînasyonê Hereketê Serbestîya Cinîyan yê KJK kî bi ju eskerakerdis da derheqê xelesnayena Şengal de, KJK veng da cinî û pêrû şengalîzan ke tewrê na hamle bibê, wayîrê hard û kulturê xo bivejîyê. Koordînasyonê KJK damusnayena xo ya derheqê hemleyê Şengal de vist vîrî ke badê xoverdayîşê aşman quwetanê HPG, YJA-Star, YPG û YPJ û YBŞ hemleya xelesnayîşê Şengal day destcikerdin. KJK dîyar kerd ke operasyonê reynayên xelesnayîşê Şengal bi qerardarîyê de gird rameno û va, ma quwetanê xo û şarê xo yê êzidî bimbarek kenê. Na serkewtiş serva şarê ma yê êzidî bî xeleta en gird yê roşanî. KJK aşkere kerd ke vera çeteyanê DAIŞ ke quweta dewlet û quwetanê mavêneteweyî ya xo pawitî quweta en gird yê pawitişê ya û na jû bi xoverdayîşê Kobanî û Şengal îspat bîya. Koordînasyonê Hereketê Serbestî yê Cenîyanê KJK 73in fermanê vera Êzîdîyan vist vîrî û va, şarê ma yê Êzîdî rixmê pêrokîn qetlîaman ser hardê xo, bîyayîşê xo bi xoverdayîşê gird damisna û garantî kerd. KJK dîyar kerd ke na zîhnîyeta komkiştwaşt ke bi AKP û şexsê çeteyanê DAIŞ de ramena, esasê xo de hereketa bêerdkerdiş û bêkokkerdiş a. Koordînasyonê KJK aşkere kerd ke Şengal kişta kulturê kurd de zey dergaha muhîm û gird a. Vera hewldayînê bêhardkerdin û bêkulturkerdin, KJK hayr ante peyser agêrayîş û va, agêrayîşê Şengal xoverdayîşê en gird yê kultur û xopawitişî yo. Hereketê Cenîyan KJK veng da cenîyanê Êzîdî û pêrokîn şarê Êzîdî ke ser bingeha wayîrvetişê hard, kultur û bîyayîşê xo, xoverdayîşê xo berz bikerê. KJK va, gune cenî û gencê ma, şarê ma verê xo bidê hetê hardê Şengal. Gune têkoşîna serbestkerdişê Şengal bîro berzkerdin. Hereketê Cenîyan peynî de va, bêrê ma Şengal de biresê pê û cuyana newî û serbest înşa bikerê. Azayê Konseyê Rayraberdenî KCK Mustafa Karasu kî derheqê operasyonê xelesnayena Şengal de qisey kerd. Karasu vat, pêşmerge tewrê xelesnayena Şengal nêbîyî, teyna cîya şîyî Şengal. Azayê Konseya Rayverin yê KCK Mustafa Karasu eşkere kerd ke roja ewilî ra heta êr Şengal de dewan û qezayanê dorime de bi rêbaza gerîla her roj verva DAIŞ çalakî viraştî û çire nêverda DAIŞ rehat hereket bikero. Karasu vat hereketa yin yo aşm ra zêde ra pêşnîyaza operasyonê wertax PDK ra kerd, la ne yo cewabê e ne zî nîye gureta û eke PDK meşgul nêkerdene û dema yin pêşnîyaz kerd bikewtene mîyan tevger de do korîdor rona bemene akerdin. Karasu eşkere kerd ke badê gerîla kewte Şengal û DAIŞ xo zerrê Şengal ra pê ont, pêşmergeyê PDK raya rehet ra ameyî Şengal û vat, îdîayê ke vanê pêşmergeya Şengal xelasna raşt nîyê. Pêşmerge tewrê nê operasyonî nêbîyê, cuwa pê şîyê Şengal. Karasu vist vîr ke heta inkî 72 fermanî ser cematê Êzidî ameyê dayan û vat ke komkiştişê peynî yê Şengal de yin rê fermanê en giran a û vat tîya de sermîyanê PDK xeylek a. Karasu va bi na komkiştiş rê waştê ke şarê Êzidî bi temamî çîne bikerê û vat, Êzidîyê ke şeref û namusê kurdan ê, tay mend bi temamî werte ra biyerê wedartin, îna dewam kerd. Eke Êzidî çîne bîyêne, ne têna PDK, YNK û PKK, do pêro kurdan vîndî bikerdêne. Xora sebebê hesasîyetê ma zêderê xo no rîwalê nê babetî ra wa. Çira kurdî, Hereketa Serbestîyê Kurd babetê Şengal de hendek hesas ê? Çira dema Şengal xelasîya, hema vajê pêro kurdan zê roşanî bimbarek kerd, sebebê nê çi yo? Seba ke binlingkerdişê Şengal binlingkerdişê erja û namusê pêro kurdan o. Kurdistano ke Êzidî tede nêbê, kurdî pêro qedîyê. Azayê Konseya Rayverîn yê KCK Mustafa Karasu va, guna xelasîyê Şengal bi xoserîya demokratîk yê Şengal biyaro tackerdin û vat, heta na meyro qebulkerdin, kes nêeşkeno vajo mi Şengal serbest kerd. Karasu en peynî de zî veng da şarê Şengal ke agêrê welatê xo, îdareyanê xo yê cewherî awan bikerê û pawitişê xo yê cewherî bikerê. 3 Tebaxî de serestîsê çeteyanê DAIŞî Şengalî bi hezaran cinî û domonî hetê çeteyan ra ameyîbî remnayene. Rêxistina Afê yê Mavên Netewî kî na derheq de jû rapor amade kerd û hometî de bare kerd. 3 Tebaxî de Şengal rê serestîsê çeteyanê DAIŞî bi hezaran kurd û Êzidî ameyî qetilkerdene, bi hezaran cinî û çeneyê domonî ameyî remnayene. Hetê Rêxistina Afê yê Mavên Netewî ra derheqê cinîyê Êzidî ke hetê DAIŞ ra ame remnayene, îşkence û tacizê cinsî ke dîyî, jû rapor ame hazir kerdene. Goro raporo rêxistinê cinî ke tecawuz rê rame xo kistê. Rapor bi 42 cinîyanê Êzidîya dîyayîsa ame hazir kerdene. Ame vatene ke DAIŞ cinîyan jê kole seksî gurenena, mavênê ci de tecawuz ra pîya îşkenceyanê teberê însonî kena û tayê cinî na îşkenceyan ra xeleşîyayene ser o raya xo kistene çinenê wê. Raporê ke sernuste ci Iraq de binê hêşîrîya DAIŞ de îşkence û koletîya seksa vila bîyo, nî zonayîsî kî ca cenê. Morê xo hezaran domonanê çeneyanê Êzidî destî ra pîya cinî herêma Şengal de hetê DAIŞ ra ame remnayene, dimi ra azayanê rêxistinî rê ame rotene û cinî bi zora kerde musliman. Rapor de onca ca guret ke îşkence û tecawuz jê tufong yeno karardene, herêma Şengal de hetê DAIŞ ra asma Tebaxî ra na het verva Êzidîyan qirkerdene, taybet ke cinîyan hedef guretena, jê tufong karardena tecawuz de suçê herbî yo. Rêxistina Afê yê Mavên Netewî da zonayene ke na rîwal ra xeylê cinî ebe xo xo kistî û derheqê naye de kî rapor de xeylê nimûneyî ca guretî. Nika kî somî Kobanî. Kobanî de 15 Îlonî ra na het serestîsê çeteyanê DAIŞ bi armanca îşxalkerdena kantona Kobanî dewam kenê. Verva na serestîsan de bi naya 100 roj o ke xoverdayîşê de tarîxî yeno dayene. Xoverdayîşê Kobanî yê quwetanê YPG û YPJ Rojhilat mîyan de bî tarîxê de newe. Şu anda Aynül Arap da, diğer adıyla Kobani de, buyurun, düştü, düşüyor. Reîs Cumhurî Tirkî Tayyip Erdoğan swêta Kobanî vatene ewro meste ginena war. Hama xoverdayîşê tarîxî yê Kobanî roza seyîn der o. Xoverdayîş 15 Îlonî de bi serestîsê çeteyanê DAIŞ a dest kerdî, rozanê sifte yê cotmeyî de kî zerê sukî de kuçe ve kuçe pêrodayîşî dest kerdî. Çeteyanê DAIŞ dustê xoverdayîş û quwetanê YPG û YPJ de darbeyê de giran guretî. Xoverdayoxan na asme bi hamle serkewtina çeteyanê DAIŞ tayê taxan ra peyser pisiqnayî. Quwetê YPG û YPJ merhele bi merhele avê sonê. Zerê sukî de operasyonê pakkerdene dest kerdî. Operasyon sifte başûrê sukî rojhilatê taxa Botan Xerbî herêma Kanîya Kurdî de virajîya. Çarçevê operasyonî de başûrê kantona raya Termîk, Halep û taxa Botanê Şerqî çeteyan ra ame pakkerdene. Dimi ra mektebê Yermûk ra û kuçeyê ke dormê de dir ameyî xelesnayene. Na hemle şîyayîsê pêrodayîşan kî vurna. Cephe Başûr rê eynî demî de Cephe Başûr Rojhilat de kî kuçeya 48 û dormê Merkezê Kultur û Huner de çeteyan rê numayîsa ameyî virastene. Pêrodayîşê na herêmî de xeylê çeteyî ameyî kistene, quwetanê YPG, YPJ bi cephe başûr ra jû xete nay ro. Onca serestîsî bi wesayîtan ki hetê xoverdayoxan ra put ameyî vetene. Xoverdayoxanê Kobanî operasyono dewam kerdî û Merkezê Kultur û Huner dorme de çeteyan ra kerdî pak. Na noqte 9 cotmey ra na het çeteyan xo rê jê qerargah ardinî karardinê. Xoverdayîşê seserî xoverdayîşê Kobanî hayrê pêro dîna ke oncena xo ser. Xeylê çapemenîya dîna ke xoverdayîş nêjdî ra Kobanî ra teqîb kena. YPG û YPJ zî anê zon ke nika her roz ra jêdena serkewtine rê nêjdî îme. Numayîsê ma bi fedakarî û qehremanîya de girsa yenê ramtene. Wazemî şarê xo rê serbestîya Kobanî bîyarîme. Ju xoverdayîşê bîn ki zîndana Urmîye de bi serkewtina qedîya. Zîndana Urmîye de tepişteyan 33 rozî greva vêsanîye de bî. Rejîma Îran wastisanê tepişteyan qebul kerd û KODAR ki na derheq de ju eskerakerdisa vengdayîsê qedînayena greva vêsanîye kerd. Tepişteyanê sîyasî yê Kurd ê girotxaneyê Urmîye 19ê Mijdarê de vera kerdenanê keyfî, vera polîtîkayanê zext û zorvajî yê rejîma Îran dest ba grevê vêşanî kerdibî. Tepişteyan Rayverîna Îran ra waşt ki înan û tepişteyanê edlî eynî qoxiş de bi ca nêkerê, peynîya zext û kerdenanê keyfî bîyarê. Rejîma Îran rîwalê na xoverdayîşî bişikîno, xeylê ray û raybazî ceribna. Tepişteyan ra pîya malbatanê înan zî bi îdamkerdiş tehdît kerdî. La tepişteyan bi qerardarî da gird xoverdayîşê grevê veyşanî ramitî. Pêrokîn leteyanê Kurdîstan û teberê welat zî kurdîstanijan û dostanê ci bi numayîşanê cîya-cîya paştay xoverdayîşê tepişteyan. Bado ke nerazîbîyenî bî vêşî, rejîma Îran mecbûr mend bi giroteyan ra kewt dîyalog. Rejîma Îran taynî waştenê tepişteyan qebul kerd. Ser nay Kodar bi damûstayînekê da dîyarkerden ke xoverdayîşê grevê veyşanî resîya emelê xo û tepişteyan silamî kerd. Kodar tepişteyan ra waşt ke peynîya numayîşî bîyarê û biqedînê. Tepişteyan zî ser vengdayîşê Kodarî damûstayînekê pîyayî day û ardê ziwan ke Rayverîna Îran înan ra qisey kerdîyo û leteyê girdî yê waştenanê înan qebul kerdîyê. Tepişteyan ardo ziwan ke rejîma Îran tepişteyê edlî riştîyo qoxişê bîn, 13 tepişteyê sîyasî ê ke surgun kerdibî peyser ardîyo û soz dayo ke do waştenanê bîn zî bîyaro ca. Giroteyanê numayîşkarî dîyar kerdî ke ê ser waştena vengdayîşa Kodar grevê xo yê veyşanî qedînenê û pêrokînê kesê ke paşt day numayîşê înan rê berxwedarîya xo vatî. Tepişteyan aşkere kerdî ke têkoşîna serbestî do bi ray û raybazanê cîya dewam bikero. Dîyayîsê heyeta HDP yê Îmralı kî dewam kenê, heyetê vijêr yardimkarê serekwezîrê tirkî Yalçın Akdoğan de dîyayîs virastbî, meste kî sona Qendîl. Vijêr heyeta Îmralî HDP ra Pervin Buldan û Sırrı Süreyya Önder yardimkarê serekwezîrê tirkî Yalçın Akdoğan de dîyayîs ra dima zonayîs day bi çapemenîye. Önder eskera kerdis de vatbî, ma kewtî wexto de newe, kamij sernustîsî yenî dest guretêne, na derheq de mutabaqato de muhîm esto. Heyeta Îmralı meste kî sona Qendîl û bi sermeyînê KCK yena têhet. Heyetê mavênê Qendîl û hukmatê dîyayîs virastene ra dima kî onca sona Îmralı. Mavênê 19 qanûnû û 26 qanûnû de Maraş de Kurdî û Elewî ameyî bi qetilkerdene, yadkerdena î welatîzan dewam kena bi numayîsan. Vijêr sonde Dêrsim de kî bi ju şiyayîsa î kî Mereş de qetil bî ameyî yadkerdene. Meclîsa Şarî yê Dêrsim seweta yadkerdena mexdûranê qetlîyamê girotxanan û Mereşî û protestekerdena zorvajîyê ke rejîma Îran verva girotoxanê sîyasî yê kurdî ana kar, vijêr sonde ju çalakîye virastê. Şêlîk, kuçeya Hunerî ra heta meydana Sey Rizayî bi sloganan şî, seweta haştîye û demokrasî bi qetlîyaman têrî amayena dewleta tirkî wastê. Lewê hemwelatîzan de hemserokê Beledîya Dêrsim Nurhayat Altun, Mehmet Alî Bul û temsîlkarê partîyanê sîyasî kî tewrê çalakîye bî. Meydan de rêz guretene ra dima qeseykerdoxe Federasyonê Şaranê Demokratîk, DHF, Tahir Demirtaş, serra 2000 de virastena operasyonê 19 qanûnê yê verva gurotoxanê sîyasî ard vîrî û vat, dewleta tirkî na operasyonî seweta verê têlewe amayena şar û gurotoxanê şoreşger û welatparêzen guretene virast. Na operasyon suc o ki teyna verva gurotoxan nîyê, eynî dem de verva muxalefetê cematkî yo ki Bakurê Kurdistan û Tirkîya de xoverdayîsê demokrasî danê, verva înan virajîyo. Hemserokê DBP yê Dêrsim Ergin Doğru kî qeseyê xo de ard zon ki dewlete Mereş de seweta ju tîpîn kerdena mordeman û îtîqatan qetlîam virast û vat, eki dewlete derheqê sermîyanîya xo de ju perskerdis mevirazo, ne haştîye ne kî demokrasî û serbestîye nîyêne Tirkîya. Dima hemseroka HDP yê Dêrsim Fatma Kalsen qesey kerd û hay rond girotxananê Îran de grevê vêsanîye yê girotoxanê sîyasî yê Kurdî ser. Unîversîteyan de verva wendekaran hem serestîsê polîsan hem kî yê komanê nijadperestan ramêne. Çewlîg de kî ju komandê nijadperestî est wendekaranê welatpawitoxan ser, polîsî kî na hurê kerdî mane û ju hefteyî unîversîte ca nêverdane, naca hurê kerdî jê cayî meterîs. Wendekaran kî na polîtîka bi ju şiyayîsa protesto kerdî. Zanîngehê Çewlîg de yo grûbê faşîst hêrişê wendekaranê welatperwer kerd û polîsan na xo rê kerdê bahane û yo hefteyo zangeh ra nêvejîyenê tever. Wendekaran no durum bi numayîş protesto kerd. Zangeh yo hefteyo bin ablûqeyê polîsan de yo. Wendekaran verva no helwestê polîsan dest pê numayîş kerd û yo şiyayîş viraşt. Şiyayîş ra dima wendekaran verê rektorîye de yo eşkerekerdiş da çapemenî. Eşkerekerdişê xo de wendekaran hay rond sextanê polîsan ser û îna va, yo hefto derg o hetê polîs, îdareyê zangeh û komê faşîst ser wendekaran zextî yenê ramiten. Bado ke wendekar nê çî zangeh ra vatî, bi nameyê Kontrgerîla Yeşîl wendekarî ameyî tehdîtkerdin. Nerazîbîyayîşanê wendekaran ra dima polîsan yew na zangeh, kewtiş û vejîyayîşê zangeh qedexe kerd. Damustayîn de vajîya ke ew roj ra heta êr polîsî zangeh ra nêvejîyenê. Polîs û timê taybet bi wesayîtenê zirxî ameyî îdarekaranê zangeh de kombîyayîş viraşta û konferansê wendekaran ya fermî qedexe kerda. Û eynî roj rektorîye seva yewna konferansê bîn musade kerdo. Pêro quwetê tîvarî ardî pîya ser û vat eke hewce bikero, sareyê yin zî bipelixnîn û wendekarî tehdît kerdî. Damustayîn de wendekaran eşkere kerd ke ê fikranê xo ra çirê pêt gam nêerzenê û waştî ke polîs honê mekewo zangeh û çîyê antîdemokratîk biqedîyê. Îdarekaranê HDP û DBP yê bajar, Kurdî Der, Eğitim Sen, İHD û xeylê rêxistinanê sivîl zî destek da wendekaran. Numayîş de wendekaran sloganê zê zangeh ma yê, çapemenîyê serbest nêeşkenê bêveng bikerê, polîs biseqîr eştî. Wendekaran dowîzê zê zangehê serbest, ameyenê serbest, alo rektor, polîs biseqîr û ma ameyî bibê xebervan, ma bîyê xeber hewa dayî. Wendekaran waşt ke polîsî unîversîte bitereknê û mesajê heta ke waştê yin bîyerê qebulkerdiş do numayîşanê xo dewam bikerê dayî. Wendekaran numayîşê xo bi govend qedîna. Terorê binitim guretene û zere estene yê AKP Kurdistan û Tirkîya de dewam keno, onca Bitlîs de di kesî erjîyayê zîndanî. Qeza Bitlîs Xelat de rîvalê tewrbîyayena serhawadayenê Kobanî hot hemwelatî zî ameybî binitim guretene. Hîrê nî kesanê ke mehkeme ra verva ci qerarê zere estene vejîya, berdîya guretxane tîpa E yê Bitlîs. Eskîşehîr de ju hemwelatî keyê xo ra serestisê polîsan ra tepîya guretîya binitim û qerarê mehkemeyê zere estene ra dima ke berdîya guretxane tîpa H yê Eskîşehîr. Terorê dewletî qeza Colemêrg Gever de kî sevqîyatê eskerî polîs û eskeran ra dima bêmaven rameno. Polîs û eskeran kewt zerê taxanê qeza û bi bombayanê gazî est ju vesayîto kî zerê xo de mordemê sivîlî estbî. Serestis de kesî malbatî ke vesayît de bî, bi yardimê şansî nêbîye dirvetin. Înan ra Arafat Yardımcı ard zon ke î verva polîsan muracatê mehkeme kenê. Nîyada ma delal, qirkerdene teyna Kurdistan de hetê sîyasî ra, hetê binitim guretene ra nêramena. Xoza Kurdistan, tarîxê Kurdistan yê Mezopotamya kî naye ra bara xo cena. Tarîxê Kurdistan Heskîf nika yeno tolkerdene. Heskîf girêdayî Batmana û di hetanê di demê Dîcle kena ca û tarîxê dewrî werte ya. Demê tarîx de xeylê medenîyetan rê kî wayîrî kerda. Xoza Kurdistana kî gam bi gam riznayena têrî ya, na raye herêma tarîxî Heskîf kî bara xo cena naye ra. Polîtîka dewleta Tirkî xoza Kurdistan riznayene tarîxê Kurdistan Heskîf kî vînd kerdena ard têrî. Rîvalê Bendavê Ilisu ra Sazîya Tebîet û Kulturî Amed qerar guret û Heskîf de esketanê tarîxî ra pîya dormê qala de dukanê ameyî tolkerdene. Bi qerara 15 cayê karî ameyî guretene. Verva vejîyena esnafan û muracatê de yê Wezîrîya Turîzm û Kultur ra kî tewa nêvejîya. Onca raya cayê tarîxî kî ameyî guretene. Bendavê Ilisu ya Heskîf bina awe de manena, tarîxê bi hezaran serran beno vînd sono. Dewleta Tirkî bi zonayîs tarîxê Kurdistan kena xan û xirave, nîya welatîzan hardê xo ra, tarîxê ci ra dûr kena, ci ra kena. Nêdewê ma delal, rîvalê Bendavê Ilisu ra ma va ke Heskîf cayê tarîxî bina awe de maneno. Nika kî somê Batman, hemseroka Belediya Batman Gulîstan Akel telefonê ma der a. Birêz Akel, xêr amê. Merheba, ma bi xêr dî. Simîn, şima baş? Spas. Birêz Akel, Heskîf de tolkerdene dest kerdî, verê Bendavê Ilisu kî yeno guretene onca. Tarîxê Mezopotamya bina raya yeno riznayene, beno vînd. Sima seweta naye sa vanê, armanca dewlete çik a, çinay rê Heskîf? Yanî win zonên çend serrêk dewlet biryar daya. Vun ma Mezopotamya, ma her çî xira bik. Îlisû Barajî jî ser Dîcle vun ma etya însûnetî xira bik. Aye ra yanî paştê Îlisû vera nîdun, vun ma gere bik baraj, Hasankeyf suwa şêr, derd manî û etya sebib derd manî û. Yanî wazên etya ser herd Mezopotamya xira bik. Yanî armancîn îna o, ama ma qewul nîkên, yanî însanetî qewul nîkena, win zonên Hasankeyf cî tarîxî û ser en erdî d medenîyet û zaten awê Dîcle jî awê ma ya, serî d însanetî virazîyaw, ma en qewul nîkên, ama dewlet jî sebê Kurdû, Kurdû jî vuna wa etya her çî wa biqed. Yanî ez etya nîwazena, ez yanî heyûn ib, însûn ib, tarîx ib, kultur ib, ez çîkeyîn nîwazena, ez gere pîr raşûn, ez pîr biqedên. Yanî armancan îna. Ez wan wes û war bi, birêz Akel, zonayîs kî sima day. Weşî di bimanêrê. Nêdewê ma delal, jû heyeta bînî yê HDP bi hemserokê ci Selahattin Demirtaş ra pîya Rûsya de tayê dîyayîsan virazenê. Sermîyanê têkilîyanê teberî yê HDP Nazmîye Gür kî Demirtaş ra pîya dîyayîsan de ca cêno. Heyeta HDP Moskova de sifte bi Serokê Unîversîteya Rojhilatê Mîyanî yê Moskova Vîtalî Namkîn ame têhet. Dîyayîs de demê çarekerdene ke hetê Rayverê Şarê Kurd Abdullah Ocalan ra dest kerd bi ci û bîyayîsanê peyênan ameyî destguretene. Rozanê verê ma de kî bi sermîyanê cîya dîyayîsî yenê virastene. Neda ma delal, bütçeya 2015 Meclisa Tirkî di rixmê pêro dormeyan vengdayîsanê di verva di vejîyayene ame qebulkerdene. Gorey tasarîyê qanûnê bütçe, bütçeyê navendî yê 2015 472 milyar û 943 milyon TL yo. Hukûmeta AKP 2015 di zî bütçeyê eskerî û xerckerdişê tîvarî kerdi jêde. Bütçeyê 2015 di zî hewceyînê emekdaran, gurekaran, heqanê sosyal û waştenanê însanî fina reyna nêvînayen ra amey. Bütçeyê 2015 de bacî serra 11î vêşî bîyîn hedef kerd. Kişta perwerde û weşî de şîyînî dê tûnika şarî ra şinê. Bütçe de bara şarî amê vistiş. Zey her ser bütçeyê emser zî leteyê gird serva qandê pawitiş û tîvarî abirnîya. Zereyê bütçeyê 2015 de 52 milyar wina amey bare kerdin. Wezaretê Zerrî rê 3 milyar 898 milyon TL. Wezaretê Pawitişê Neteweyî rê 22 milyar 764 milyon TL. Teşkîlatê Îstîxbaratê Neteweyî rê 1 milyar 108 milyon TL. Midûriyetê Pêroyî yê Ewleweyî rê 17 milyar 623 milyon TL. Fermandariyê Pêroyî yê Cendirmeyan rê 6 milyar 490 milyon TL ame abirnayen. Budçeyê pawiten û tîvarî goreyê serra par 2 milyon TL bî vêşî. Xerckerdişê girêdayê serokwezîrtî yê nimite û xerckerdişê tîvarî yê teber zereyê nê homaran de nîyê. Kesê zanyar û akademîsyenî anê ziwan ke hukûmet zey serranê verî 2015 de zî budçeyê herb kerd hadre. Tasarîyê budçeyê 2015 meclîs de ame qebûlkerdin. Reydayîn de vera 145 kesan bi reyanê 297 parlamenteranê AKP tasarî qebûl bi. Bi rojan o muxalîfî, emekdarî, sazgeh û rêxistinî tasarîyê budçe protesto kerdî û waştî ke serva qandê herb nê, qandê serva menfaat û hewcedarîyê şarî budçe bîro hadre kerdin. Neda ma delal, neweyê ma ewri kî naza de qedîyay, weşî de bimanêrê.